Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Hnub no kuv yuav muaj ib zaj keeb kwm uas yog peb Hmoob li keeb kwm uas thaum peb Hmoob tshwm sim nyob rau Suav teb, es peb ho ua neej zoo li cas thiab nyob li cas. Mas raws li keeb kwm tau hais tseg ntawm lub hauv paus Hmoob, tej zaum yog raws li peb Hmoob cov dab neeg thiab kev cai dab qhuas, raws li yav ntuj thaum ub, raws li keeb kwm tau hais tseg thiab tau sau tseg hais tias peb Hmoob tshwm sim los ntawm thaj chaw uas no tshaj, thiab thaum ntawd uas yog tseem khov, teb thiab dej tseem khov, ces peb Hmoob txawm tshwm sim los nyob rau thaj chaw no, thiab thaum ntawd lub ntiaj teb no tseem tsaus ntuj rau lub hlis, pom kev rau lub hlis. Peb Hmoob tau mus nrhiav noj raws yav tiaj nrag los yog caum tua tsiaj, ces peb Hmoob thiaj li los tshwm rau lub teb chaws Suav. Keeb kwm tau qhia hais tias ib tug txiv neej yawg thiab nws tau coj ib tug dev, nkawd mus caum tsiaj. Tus txiv neej no tau coj tus dev, nkawd mus raws ib tug tsiaj tau ntau hnub ntau hmo, tab sis yeej tsis pom tus tsiaj li, tsuas yog pom cov dej khov. Muaj ib hnub tus txiv neej no cov zaub mov noj tag lawm, nws thiaj li yuav tau rov los tsev, tab sis ua li cas ho tsis pom tus dev lawm. Tus txiv dev twb tau raws tsiaj mus deb heev li tsis pom los li. Tus txiv neej no tos ntev heev li tsis pom tus txiv dev los, thiaj ua ib siab rov los tsev ib leeg. Los txog tsev tau li ob peb hnub tom qab, yeej tsis pom tus txiv dev los li. Nws thiaj li xav tias yuav rov mus raws tsiaj thiab yuav rov mus nrhiav nws tus txiv dev. Thaum nws npaj uas tab tom yuav sawv kev mus, ua li cas ho pom tus txiv dev los txog. Nws thiaj li tau maj thiab zoo siab heev, nws thiaj li dhia ceev nroos mus muab nws tus txiv dev puag kiag. Nws mam li saib no, ua cas tus txiv dev muaj ib co noob dab tsi los rau ntawm nws lub cev thiab nws tus ko tw. Thaum no tus txiv tsev no thiaj xav hais tias nyob rau peb teb chaws no twb tsis muaj ib tsob nroj tsuag li, tsuas yog pom dej daus khov xwb. Tab sis yog ua li cas ho muaj ib co noob uas los ntawm tus txiv dev no cov plaub thiab? Thaum ntawd thiaj xav hais tias tseem yuav muaj ib lub teb chaws los yog ib thaj chaw twg uas tseem muaj nroj tsuag, thiaj li tau sau siab yuav rov qab mus nrhiav dua teb chaws tshiab nyob. Thaum no thiaj li tau sau siab sau ntsws taug kev mus nrhiav dua teb chaws. Lawv thiaj li tau los nrhiav teb chaws, thiaj li tau los tshwm rau teb chaws Suav. Uas yog nim no cov Hmoob Suav lawv tau hais tias yog cov noob txiv no thiab tus txiv dev tau qhia txoj hau kev rau haiv neeg Hmoob los nyob rau lub teb chaws Suav. Qhov thib ob keeb kwm tau hais tias peb Hmoob vim yog raws tej kev cai dab qhuas uas yog kev ploj tuag los ntawm kev cai. Ib tug neeg twg tuag lawm yuav tau qhia kev mus rau yav ntuj qub qab, thiab peb haiv neeg Hmoob txhua txhua tus yeej ntseeg lawm hais tias thaum peb tuag mus lawm ces yuav tau tso lub ntiaj teb no tseg. Tsis hais peb haiv neeg Hmoob los yog haiv neeg twg los lawv yeej xav ib yam nkaus tias yog thaum peb tuag lawm, ces peb yuav tau tso lub ntiaj teb no tseg, mus rau yav ntuj pem ub los yog yav ntuj qub qab, mus cuag niam cuag txiv. Hais txog lo lus no los tam sim no yeej tseem zoo ib yam nkaus. Peb Hmoob tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los nyob qhov twg, thaum tuag lawm ces yeej yuav tsum muaj ib zaj qhuab ke los yog hais tias zaj taw kev rau tus tuag ntawd mus lawm pem ntuj ceeb tsheej kom mus cuag niam cuag txiv. Lub caij nyoog thaum lub sij hawm toj roob hauv pes tsuas pom dej dag khov xwb, twb dhau los tau muaj kaum tawm txhiab xyoo no lawm. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas muaj cov tub txawj ntxhais ntse los yog tshwm sim cov neeg txawj ntse uas yog niaj hnub niam no, thiab yeej hais tau meej pem dab qhuas rau cov neeg tuag ntawd. Hais txog ib lub ntiaj teb tsuas muaj dej daus khov, yog yam hais tau meej pem uas txog thaum lub sij hawm rov qab. Lub caij nyoog thaum lub sij hawm no ntawm teb chaws Suav haiv neeg Hmoob. Haiv neeg Hmoob yog cov neeg muaj lub teb chaws ua ntej los. Lub teb chaws Hmoob no muaj lub npe hais tias Khiv Lej, nyob thaj tsam li ntawm cov Vaj, Hau Lej, Hau Vaj thiab Zaj Tau niam no uas yog nyob rau teb chaws Suav. Tus tswj kav lub teb chaws Hmoob ntawm no muaj npe tias Xis Vius, uas yog raws li lus Suav, ho Hmoob hu ua Txiv Yawg. Tab sis tus Txiv Yawg no yeej zoo li ib tug huab tais ntag. Lub sij hawm no ntawm cov Hmoob poj koob yawm txwv, ntawm Txiv Yawg yog haiv neeg muaj npe tias Laj Zus. Lub teb chaws Hmoob no muaj cov tswj kav li cuaj pab pawg neeg thiab 81 lub zos. Muab hais los ntawm cuaj pab pawg neeg no, li ib pab pawg kuj muaj ntau lub zos heev. Raws li keeb kwm ntawm teb chaws Suav ces lub teb chaws Hmoob nyob ntawm teb chaws Suav ntawd uas yog Txiv Yawg coj ntawd, thaum ntawd sawv tsam rog ua nrog Suav ua rog, raug swb los ntawm Suav ntawm thaj tsam lub lav hu tias Xwb Loos thiab Lws Nees uas nyob rau teb chaws Suav nim no. Txiv Yawg thiab Suav tau sib txeeb lub teb chaws. Lub Looj Phaj yog yam cuab tam rau Suav los ntaus yeej Hmoob. Yog li thaum thaj kim 26 Cauj Kov Vwm, lawv tawm tsam rau lub caij nyoog pos huab thiab ntuj los nag. Cov Suav ntaus yeej Hmoob vim yog muaj lub phaj los ntsuas. Thaum Suav yeej Hmoob lawm, thaum Hmoob tau swb Suav lawm, Hmoob tshwm sim ua ntej los muab faib ua ob pab. Ib pab hu ua Meus, ib pab hu ua Leus. Pab hu ua Meus tshwm sim thiab khiav los mus rau ntawm sab qab teb Xab Xis. Pab hu ua Leus tshwm sim khiav los mus nyob rau sab qab teb uas yog sab sab laug. Pab no nim no ciaj Suav lawm. Lub sij hawm ntawd ces txav zuj zus los rau sab qab teb. Lub keeb kwm hais tias puag thaum ntawd los rau puag tom qab no, li ntev niaj ntau xyoo, ib nrab pab hu ua Meus los nyob ze rau pab uas hu ua Leus vim vaj huam kev cai poob mus lawm ntau. Yog li ntawd cia xyaw zuj zus pab hu ua Les no lawm. Thaum no lub sij hawm yog xyoo 1122 ntawd txog rau 256, Tsheb Koos Les muaj ib qho keeb kwm ntawm lub sij hawm ntawm pab neeg Kius Les, pab uas tsiv los mus rau sab laug ntawd. Pab neeg Kius Les no ho faib ua peb pab, nyias mus nyias rau ib thaj tsam uas pheej cav tias Txiv Yawg muaj peb tug tub. Tom qab no thaum pab neeg Kius Les ua neej yuam kev rhuav ces muab faib, tus tub hlob coj ib pab mus rau sab nram qab teb, tus tub thib ob coj ib pab mus rau pem qaum teb, ho tus tub thib peb thiaj li tsis kam mus. Tom qab ntawd, tus tub thib peb nyob ze rau ntawm cov Suav, thiaj li mus raws Suav thiab ua Suav lawm, ho cov mus raws Txiv Yawg tus tub hlob rau sab qab teb thiaj li mus ciaj tau ib lub teb chaws Hmoob hu ua lub teb chaws Xas Meus. Tej zaum yog vim muaj faib ua ob pab thiab ntawm pab pawg Meus. Tom qab no muaj ntau pab pawg neeg ntawm thaj tsam no muab Txiv Yawg hu ua poj koob yawm txwv. Yog li ntawd thiaj muaj ntau lo lus hais txog ntawm Txiv Yawg thiab ntau pab pawg tib neeg tiag tiag. Zoo li Hmoob thiab ntau haiv neeg tau hais tias lub teb chaws Tshwm Tiag kuj muab Txiv Yawg hu ua poj koob yawm txwv, lub hauv paus tshwm sim ntawm lawv haiv neeg. Nim no haiv neeg Suav yog ntau haiv neeg nyob rau lub teb chaws Suav yeej tseem tham nraim txog Txiv Yawg lub npe tias nws yog lawv tus poj koob yawm txwv thiab yog lawv li keeb kwm hauv paus tshwm sim ntawm lawv haiv neeg. Ntawm no kuj yuav hais me ntsis ntxiv rau sawv daws tau paub hais tias thaum Txiv Yawg txhim tsa tau lub teb chaws Hmoob los txog li tom qab no Txiv Yawg cov tub txhim tsa tau teb chaws, tsis yog hais tias haiv neeg Hmoob nyob rau lub teb chaws Hmoob xwb, kuj muaj li ntau haiv neeg Suav los pab Hmoob txhim tsa kho teb chaws Hmoob thiab. Keeb kwm ntawm haiv neeg Hmoob nyob rau teb chaws Suav tseem tshuav ntev heev, tiam sis ho hais txog tus tub thib ob uas khiav los mus rau sab qaum teb, ces thaum lawv los mus nyob rau sab pem qaum teb ntawd tau tsis ntev, ces haiv neeg Suav tuaj muab lawv caum tua, ces lawv nyob tsis taus, lawv thiaj li tau khiav rov qab los rau sab qab teb uas yog nyob ze rau thaj tsam ntawm yav qub teb qub chaw ntawd, tab sis Suav kuj rov qab tuaj raws lawv tua dua, ces lawv thiaj li tau khiav los qhov mus rau sab qab teb, los mus rau sab qaum teb Nplog, thiaj khiav los rau teb chaws Nyab Laj thiab lub teb chaws Nplog ntawd. Ces thiaj li peb Hmoob thiaj li tau tawg puv lub ntiaj teb puv qab ntuj no. Nyob li ntawd, tus tub thib ob no ces tau coj peb haiv neeg Hmoob los mus puv thoob ntiaj teb, ua xws li los rau Nyab Laj ua ntej, mas los rau lub teb chaws Nplog, ces peb Hmoob mam li tawg mus puv ntuj zoo li tam sim no. Ho cov Hmoob uas nim no nyob rau sab Suav ces yog Txiv Yawg tus tub hlob uas yog tus thib ib ntawd, cov uas nws tau coj mus nyob rau sab Suav ntawd lawm. Ces nim no peb Hmoob thiaj li nyob poov nyob puv lub ntiaj teb los yog lub qab ntuj no. Tsis paub hais tias tom ntej no peb Hmoob tseem yuav zoo mus li cas lawm yav tom ntej. Es hnub no kuv kuj los tham xaus li no xwb, es zoo siab ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb mam li los mus sib ntsib rau zaj tshiab. Ua tsaug ntau.